คนจะงาม งามน้ำใจ ใช่ใบหน้า คนจะสวย สวยจรรยา ใช่ตาหวาน คนจะแก่ แก่ความรู้ ใช่อยู่นาน คนจะรวย รวยศีลทาน ใช่ บ้านโต ขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นสรณะตี้ปึ้ง กราบแนบไต่ไหว้สาถวายความเคารพมายังครูบาอาจารย์ พระมหาเถ รานุเถระ ต้านเจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระภิกษุ สามเณรเจ้าจุ๊ตน จุ๊องค์ กู้วัดวาอาราม พร้อมตึงสำนักตี้พักสงฆ์โตยเน่อ ก็เจริญปอนกับศรัทธาสาธุชนญาติโยมตังหลาย บรรดาป้อหลวง ป้อลุงแม่ป้า ปี้ป้า น้า อาว อา เนาะ ศรัทธาตี๋นจองห้องวัด เฒ่าแก่หนุ่มกำใจ๋ยิ่งตังหลายนะ ตี้ได้เปิดวิทยุฟังอยู่ตังบ้านตังจองตังหอตังเฮือนกั๋น เวลายามค่ำยามแลงของวันนี้เนาะ วันนี้ก็มาปบมาปะกับรายก๋านสาระธรรมยามค่ำ รายก๋านสาระธรรมยามค่ำนี้ก็หากว่าผิดชอบ ได้รับความอนุเคราะห์เนาะ หรือว่าความเมตต๋าจากอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรม ผู้อำนวยก๋าน สถานีคลื่นสีขาวเนาะ มอบหมายถวายเวลาแบ่งปันหื้อตุ๊ลุงออกในวันเสาร์นี่นะ โอ้ ก็ต้องขอขอบคุณเนาะ แต่ว่าทุกวันเสาร์ก็บ่ได้มา ติดก๋านติดงาน เรียกว่าติดศาสนกิจเด้อเนาะ แต่วันนี้ก็ว่าง พอดีก็มาเข้ารายก๋านส่งกระแส เสียงเนาะ ไปตังอำเภอเวียงป่าเป้า ก็ขอกราบไหว้สาในบารมีธรรมหลวงพ่อพระครูนิวิตศีลสังวร หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าด้วยความเคารพนะครับเนอะ ก็เมตตาบารมีธรรมหลวงปู่เนอะ ท่านพระครูปฏิภาณธรรมทิน หลวงปู่ครูบาดอยเนาะ วัดม่อนจอมผ่อ ตลอดถึงครูบาอาจารย์ กู้ตนกู้องค์เนอะ ด้วยความเคารพเนาะ ขอเจริญพรกับศรัทธาสาธุชนญาติโยมทั้งหลาย วันนี้อาตมาภาพ ตุ๊ลุงหนันชัยวัฒน์ นาคเสโน เก่ากับผมเนาะ ได้มาเข้ารายการ มาอู้มาจากับบรรดาพ่อแม่พี่น้องศรัทธานาบุญในเวลาแลงค่ำ เปิ้นกำลังตำน้ำพริกกันก็มี ทำหุงหาอาหาร ทำสำรับกับข้าว มีหยังก็กินไปเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย กินเพื่ออยู่ บ่ใช่อยู่เพื่อกินเนี่ยนะเนาะ กินข้าวแต่ไปเบื่อข้าว อาหาร ข้าวตกถึงต้องก็เป๋นยาทิพย์เนี่ย แปลว่ากองทัพนั้นต้องเดินด้วยท้อง กินไป ก็ขอบคุณตังคลื่นวิทยุคลื่นบุญกันเนอะ ขอขอบคุณคลื่นวิทยุ แม่ขะจานโมเดิร์นเรดิโอเนอะ FM 94.50 เมกะเฮิรตซ์ ของป้อน้อยสุวรรณ คุณแม่อนงค์ พรหมมินทร์ ในเวียงป่าเป้า เปิ้นเนอะนี่นะ ศรัทธา ส่งกระแสเสียงไปตะปูนน่ะเนาะ แล้วก็ขอบคุณสถานีวิทยุห้วยตองสัก วัดห้วยตองสัก เนอะ FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์ อยู่อำเภอจอมทองเนอะ ขอบคุณสถานีวิทยุคลื่น FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ ของวัดฝายหินเนอะ วัดฝายหินองคลุงในเมืองนะ เปิ้นก็ฮับสัญญาณช่วงแรก ฉะนั้นก็ขอขอบคุณเนอะ ตังเจ้าหน้าที่ดีเจทุกสถานี ตี้เปิ้นเล็งหันความสำคัญในการเผยแผ่ธรรมออกมาตังคลื่นวิทยุนะ ส่ำเตอก็คนเฒ่าคนแก่ ง่อมเหงาก็ฟังกันไป แต่ช่วงเวลาหม้ออี้นี่ พวกเปิ้นก็ใค่ฟังกันเด้อตัวเอง เปิ้นสาละวนกับทำว่า ทำมาหากิน ทำหุงหาอาหารเนี่ยเนาะ ทำสำรับกับข้าว แต่บางคนก็ปิ๊กมาแล้ว บางคนก็ไปเยียะก๋านทำงานยังปิ๊กมาเตอนะ ก็ทำก๋านทำงานกันไป วันนี้มาปะกันก็ตรงกับวันเสาร์ ตี้ 21 กันเนาะ หรือตี้ 28 กันเนาะ ซะนะ วันนี้วันเสาร์ตี้ 28 29 มื้อวันอาทิตย์อะ ของเดือนมีนาคม พุทธศักราช 2569 เนาะ เดือนมีนาได้เสงไปทำแล้ว ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เดือนมีนาจบไปก็เดือนเมษาก็จะเข้ามาเนาะ เมษานี่ก็เป็นเดือนแห่งความ ก่อนนี้แปลว่าความม่วนความงัน ในวัฒนธรรม เดือนจีปีใหม่เนาะ ปีใหม่เมือง เปิ้นก็จะมีกันเหมือนปกติอะเนาะ ตานของเกตดีไซน์กันนี่กะนะ เมื่อมาปะกันแล้ว ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย บ่หื้อขาดแคลนเสียเวลา ตุ๊ลุงก็จะนำเสนอ อนิจจัง ไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบ นี่ มันเป๋นอันสมบูรณ์แบบสักเตื้อนะ โลกนี้บ่มีอะหยังตี้จะสมบูรณ์แบบ ก่อนจะเป๋น ก่อน ก่อนตี้จะเป๋นผีเสื้องามๆ เอ้ยนะ โอ้ ผีเสื้อนั้นงามแต๊ๆ กะเนาะ มันก็เกยเป๋นหนอนตี้ขี้ริ้วขี้เหร่ ตี้หน้าโกมาก่อน กระดึบกระดึบไว้นะ มันเกยเป๋นหนอนมาก่อนเนอะ แมงอันนี้นะ แมงผีเสื้อนี่นะ แต่มันเป๋นผีเสื้อแล้วก็งาม อย่างว่าดอกโบนี่ก็เหมือนกันนะ อยู่โคลนตมปู้น อยู่ในโคลนตมดีงามแล้วมันออกมาดอกโบนี่ปูชาดอก เหมือนกับอันผีเสื้อเนี่ยมันจะงามมาก่อนก็ต้องเป๋นโด่งมาก่อนนะ แล้วก็ก่อนตี้ชีวิตเฮาจะประสบความสำเร็จนี่ เฮาก็จะต้องผ่านความผิดพลาด มาแล้วหลายครั้งทั้งนั้นนะ ผิดพลาดในชีวิตเฮาซ้ำเตื้อนะ ลุ่ม แปลว่าลุ่มลุกลุ่มนอนกันมา เออนะ ในโลกนี้บ่มีอะหยังที่จะสมบูรณ์แบบ เรื่องแย่ๆ ถ้าวางลงได้ก็ใจเบา นี่ เรื่องคนแ ย่ๆ ถ้าถอยออกห่าง ถอยออกห่างได้ก็ปัญหาก็มีน้อย แน่ แล้วก็ความคิดแย่ๆ เปลี่ยนได้ โลกก็จะเปลี่ยนด้วยนะ เปลี่ยนความคิดแย่ๆ เป็นความคิดที่เยี่ยมๆ เนาะ แล้วก็เปิ้นว่า ในโลกนี้นะ บ่มีอะหยังที่จะสมบูรณ์แบบ ในความฮัก มีความทุกข์แอบซ่อนอยู่ นี่ ในความจัง ในความหวัง ในความหวัง ก็มีความกังวลแฝงอยู่ด้วยเสมอ นี่ มันมากู้กันนะ ในความแข็งแรง มีระเบิดเวลา แห่งความเจ็บป่วย แต่ก็เนาะ เฮาวันนี้เฮาแข็งแรง วันนี้ได้ไปกินยุกกินยา ได้ไปโฮงยุกโฮงยา แต่วันพรุ่งมาเฮาอาจจะได้กินยาประจำ มันแน่เนาะ ถ้าหากว่าเฮารอคอยรองเท้าที่สวยงาม สมบูรณ์แบบงามแต๊ๆ วันนี้เฮาคงบ่ได้ใส่รองเท้า คงจะได้เดินเท้าเปล่าแน่นอน แต่ก็เนาะ ถ้าหากว่าเฮารอคอยเตียงที่สมบูรณ์แบบที่เฮาจะนอนนี่นะ วันนี้คืนนี้เฮาคงบ่ได้นอน บ่ได้หลับพักผ่อนแน่นอน เพราะมันจะซอกหากำเดียวมาถึงบ่ได้ อย่าวิ่งไล่ตามความสมบูรณ์แบบ ขอให้เฮามีความสุขกับความบ่สมบูรณ์หื้อได้นะ ยังมันจะมาเสมอพอดี จับหมอกจับ นี่พอดีนะ มันก็บ่สมคะเน ดึงวิดขาดพอง เข้าใจยอมรับแล้วก็ปล่อยวาง คือทางพ้นทุกข์ จบลงไป เป็นอย่างอี้ อิรุสดาเด้อ อันนี้ก็คือมาในอินเทอร์เน็ต เอามาเล่าสู่จู้กันฟัง อันนี้เอาลอ อันนี้ สุโข ปุญญัสสะ อุจจโย นี่ แฮมบทหนึ่งเปิ้นว่า สุโข ปุญญัสสะ อุจจโย ผู้ที่สั่งสมบุญก็ย่อมนำความสุขมาหื้อเฮาเน้อ มาย่อมความสุขมาหื้อโตเก่าเฮา ภาย แปลว่าบุญภายนอก มีบุญตังนอกตังในด้วยว่า ดู บุญภายนอกภายใน บุญภายนอกนั้นก็เปรียบเหมือนเปลือกผลไม้ เช่น บ่านูนกา บ่าโมงกา บ่าโถเลนกา เป็นต้นเนอะ ภายในนั้นเนี่ยมันเปรียบเหมือน เนื้อหนังอะนะ บุญภายในมันเปรียบเหมือนเนื้อหนัง เปรียบเหมือนเนื้อหนังที่เฮาจะต้องอาศัยบุญภายในอย่างเดียว หรือว่าบุญภายนอกอย่างเดียว ก็บ่ได้นะ มันต้องอาศัยซึ่งกันและกันว่า ผลไม้นะ ถ้าบ่มีเปลือกนอกนี่นะ ถ้ามีเปลือกนอกห่อหุ้มไว้เป็น มันจะเป็นเนื้อใน มันก็จะเป็นเนื้อที่เป็นหนังขึ้นมาบ่ได้นะ มันมีห่อหุ้มกันไว้ด้วย หรือว่ามีแต่เปลือกนอก บ่มีเนื้อใน มันก็กินบ่ได้ ฉะนั้น ภายนอกนั้นจึงต้อง อาศัยบุญภายใน เนี่ย บุญภายนอกก็อาศัยบุญภายใน โดยก็คือเป็นการที่ว่าช่วยเหลือกัน แต่ว่าคุณภาพก็ต่างกัน บุญภายนอกเป็นเครื่องห่อหุ้มบุญภายใน เนี่ยเนาะ หยังก็ตาม โดยสาระเก้าไม้เก้านี้นะ เก้าไม้เก้าหนึ่งนี่มันก็จะประกอบไปด้วยเปลือกมัน เปลือกมันยังไปบ่พ้นนะ ปี้มัน ปี้มันยังไปบ่พ้นแก่นมัน ดู มันมีสามก็ดู ว่ามันขาดสิ่งหนึ่งสิ่งใดไปก็อยู่บ่ได้ แล้วมันขาดเปลือกมันก็อยู่บ่ได้ ขาดปี้มันก็บ่ได้ มันก็มีหยังดูดอาหารขึ้นอะ ขาดแก่นมันก็กระเดียวก็ลุมตังแล้วก็ไปมี ก็มันแข็งแรงกับแก่นมันน่ะเนาะ ใจในกับแก่นมันน่ะ บุญภายนอกนี่ได้แก่วัตถุกาย ก็ต้องอาศัยวัตถุอาหาร เรียกว่าปัจจัยทั้งสี่ เนี่ย เรียกว่าปัจจัยทั้งสี่ แต่ว่า จะเป็นสุขเพราะอาหารอย่างเดียวก็บ่ได้ ถ้าหากว่าเฮากินแต่อาหาร เฮาบ่มีเครื่องนุ่งห่มเนาะ เนี่ย บ่มีตี้อยู่ตี้อาศัยลอ เฮาก็จะต้องเปะฝุ่นกา เปะน้ำกา เอ้ยนะ ถ้าว่าเจ็บป่วยเมื่อยไข้ บ่มียายุกยา เวชภัณฑ์มา ฮักษาก็ปิ้นตุกแถมแล้ว เนี่ย ปัจจัยตังสี่นี่นะ ตัวเฮาก็คือธาตุตังสี่นี่ก็คือจำต้องอาศัยวัตถุภายนอกก็คือปัจจัยตังสี่ ปัจจัยสี่ โดยจึงประกอบ จะประกอบบุญกุศล ได้สมบูรณ์เต็มที่ เหตุดังนั้นแล้วพระพุทธเจ้าจึงตรัสสั่งสอนหื้อมีการบริจาควัตถุเหล่านี้เนอะ ก็จะสำเร็จประโยชน์ทั้งชาตินี้และก็ชาติหน้า นี่ บุญภายใน บุญภายในนั้นก็ได้แก่การดัดตัวของเฮาเอง เนี่ย ดัดตัวของเฮาเอง หื้อเป๋นบุญกุศล ตัวเฮาก็เปรียบเหมือนต้นไม้นะ ต้นไม้ในป่า เช่น ต้นตะโกนั่นนะ ต้นบะโก ต้นตะโกนั่นนะ ถ้าเฮานำมาใส่กระถางแล้วก็ดัดแปลงเป๋นกิ่งก้าน หื้อสวยงามก็จะมีราคาสูงขึ้น เนี่ย คนตี้บ่ได้ดัดกายวาจาใจ๋ของตัวเองก็เรียกว่าเป๋นคนตี้มีราคาต่ำไปหน่อย เฮาก็ควรดัดมือ ดัดแขน หื้อฮู้จักการกราบการไหว้ ไหว้พระนบธรรม ดัดเท้า เราจะหื้อ ดัดเท้าก็คือแดดนะ แดดเท้า ดัดเท้า หื้อฮู้จักการเดินไปวัดไปวา เตียวไปเข้าวัดเข้าวาอี้นะเนาะ ประตูแห่งความสวรรค์ ดัดหูละ ดัดหูก็ฮู้จักการฟังน้ำฟังธรรม ฟังเตสน์ฟังธรรม ฟังธรรม กิ๋นผีดำกับข้าว บ่ใจ้ ฟังน้ำฟังธรรมไป กำตี้เป๋นคุณเป๋นประโยชน์ แล้วดัดตาละ เป๋นหื้อ ตาก็คือจมูก ลิ้น กาย และใจ๋นะ ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ๋ ของเฮาเนี่ย หื้อสิ่งตี้ไหลเข้ามา ไหลเข้าไปล้วนแต่เป๋นบุญนั่นนะ มัน เข้ามาตี้เฮานะ เป๋นบุญกุศล จมูกก็อย่าไปดม อย่าไปหายใจ๋เปล่าอี้นะ จมูกก็จะไปหายใจ๋เปล่า หื้อหายใจ๋เข้าออก พุทโธ พุทโธ พุทโธไปใจ๋ๆ จะไปหายใจ๋ขว้างอี้นะ อาจารย์วรรณชัยเปิ้นว่านะ จะไปหายใจ๋ขว้างบ่ได้อะอี้นะ หื้อหายใจ๋เข้าพุท หายใจ๋ออกโธ พุทโธ พุทโธไปใจ๋ๆ นะ เข้าออก เข้าออก เหมือนกับน้ำตี้ไหลเข้าไปในร่างกาย ใจ๋เฮานี่ก็เปรียบเสมือน ใจ๋เฮานี่ก็เย็นสบาย เป๋นสุข ปากก็หมั่นสวดมนต์น่ะ สวดมนต์หยังได้พ่องแม่หลวง อิติปิโสได้เออ สวดมนต์ภาวนา จะไปด่าไปแจ้งสาปแช่งเสียดสี หรือว่าอู้เท็จต่อใผเนอะนะ กล่าวแต่สิ่งตี้เป๋นธรรม เป๋นมังคละ เป๋น เป๋นธรรม บ่ดื่มน้ำเหล้าสุราไอ้อือ เนี่ย หื้อเก็บบุญไว้ หื้อเก็บบุญเอาไว้ต๋ามตั๋วของเฮา เนี่ย เก็บบุญเอาไว้ต๋ามตั๋วของเฮาก็คือมีเท้า มีมือ มีเท้า มีแขน มีต๋า มีหู มีจมูก มีลิ้น เหล่านี้เป๋นต้นเนอะ นะ ส่วนว่าแก่นของบุญนั้นก็คือใจ๋ เนี่ย ใจ๋ก็คือบุญ ใจ๋เนี่ย ตัวใจ๋เป๋นนาย กายเป๋นบ่าว ตัวใจ๋เนี่ยเป๋นประมุขนะ บาลี บาลีเถื่อนก็ตกลงว่าพอนะ มโน โตมจะเป๋นมหานี่ ก็เป๋นเหมือนกั๋นนะ มหาวิบาก แต่ประวัติใจ๋เป๋นนาย กายเป๋นบ่าวนะ ก็มันอยู่ฮิมปาก ก็เฮาตะวาเนี่ยมันลืมไปเนี่ย ก็เวลาเฮาโต้งหาเนี่ย ก็เดี๋ยวก็กึ๊ดได้อะ เหมือนกับของอย่างแต่การเฮาหาเนี่ย เฮไปเฮมาเนี่ยเนาะ ก็เวลาเฮาจะเอา ซอหาไหนก็ ก็ได้นะ เหมือนธรรมอะ เหมือนกันแหละ พวกเอาธรรมนะมาวาง ศรัทธาได้ฟังนะ คูณหาไหนก็ได้ ก็เวลามันต้องการ ก็เดี๋ยวก็ปะ เดี๋ยวก็ปะ มันก็บ่สมดุลกั๋นนะหมอ ส่วนว่าแก่นของบุญนั้นก็คือใจ๋ เนี่ย มโนปุพพังคะมาธัมมา มโนเสฏฐา มโนมยา ใจ๋เป๋นนาย กายเป๋นบ่าว ส่วนว่าแก่นของบุญนั้นก็คือใจ๋ ต้องทำใจ๋ของเฮาหื้อสงบระงับจากโลภะ โทสะ โมหะ ตังอายตนะนั้นเปิ้นเปรียบเหมือนเปลือกหรือกะพี้เนี่ย ไม่ใช่พี้นะ ไม่ใช่กะพี้นะ กะพี้ ตี้ก็ทำหื้อประโยชน์ได้เหมือนกัน ถ้าตัวของเฮาเนี่ยสะสมบุญ สะสมความดี ก็จะเป็นประโยชน์แก่ตัวเองมากมาย นี่ อันนี้ก็จบลงไปแล้วเว้ย ศรัทธา เป็นคติธรรมเนอะ เป็นคติธรรมนะ แหมบทหนึ่งเปิ้นว่าซื่อ อันนี้ว่าแบบศิลปะแห่งการรักตัวเอง การฮักตัวเก่าเนี่ย มันก็ต้องพอกันเนอะ นะ ก็การถอยออกมาจากคนบางคน เพื่อปกป้องความฮู้สึกของเฮาเอง บ่ได้เรียกว่าหนีนะ หรือว่าหันแก่ตัว นี่ แต่คือการเลือกสิ่งที่ดีหื้อกับตัวเฮาเองนะ โอ้ อันนี้มันมาดีรุ่นนี้นะ เฮาก็ถอยออกมา ไอ้น่ะ ไปคบกับเปิ้น ไอ้น่ะ การเลือกเดินออกมานั่นน่ะ ก็มาจากความวุ่นวายนะ บ่ใจ้ความอ่อนแอนะ แต่นั่นก็คือการฮักษาใจ๋ ฮักษาใจ๋เป็นการคืนความสงบหื้อกับชีวิต และเริ่มต้นใหม่ นี่ เพื่อก้าวเดิน ไปในเส้นทางที่สดใสยิ่งกว่าเดิม นี่ การที่เฮาบ่โต้ตอบนะ บ่ใจ้ว่าเฮา การที่ว่าเฮาบ่โต้ตอบนี่นะ คนที่ทำร้ายเฮานี่นะ ก็ย่อมโต้ตอบ เพราะมันคำขี้เหลือหยังกันนี่นะ บ่ใจ้ว่าหมายถึงว่าเฮาเนี่ยเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ บ่ใจ้ แต่ก็หมายถึงการบ่สานต่อเวรกรรมต่อกันว่า นี่ บ่สานต่อเวรกรรมต่อกัน โอ้ เมื่อก่อนนี่เนี่ย ตุ๊ลุงก่อนเนี่ยกะ รุ่นปีเนาะ โอ้โห เป็นนักเรียนเนี่ย อันกายมันก็ไม่ได้ มันวัดโหเนี่ย น้ำตาบ่ลื่นลาดน่ะ เป็นหลอนะ เพราะนั้นมาผ่อนี่มันจะมกมัดในด้วย ก่อนนั้นนะ แล้วก็การที่เฮาหื้ออภัยนี่นะ อภัยมาเต๊อะ จ้างมันเต๊อะนี่นะ อภัยหื้อคนอื่นนี่บ่ได้แปลว่าเฮาโง่นะ หรือว่ายอมเสียเปรียบ แต่การให้อภัยคือ การดับไฟในใจของเรานั่นเอง จบลงไปซะนะ อีดู มันเป็นอีนะ มีหลายนะดู มีหลายอยู่ มีหลายอยู่ เดี๋ยวไว้ตอนสองเนาะ อันนี้ไว้นี่ก่อน ต่อไปจะเล่านิทานเรื่องอานิสงส์การเลี้ยงบิดามารดาพ่อแม่ ทุกขตะยากจนนี่นะ ทุกขตะนั้นก็คือ มาได้แก่องค์พระตถาคตของเราในกาลบัดนี้แหละ เป็นเจื้อใด ลองฟังก่อนเนอะ อานิสงส์ในการเลี้ยงดูพ่อแม่บิดามารดานะ ทุกขตะเลี้ยงพ่อแม่เป็นเจื้อใด เป็นนิทาน ชาดกแล้วก็เก่าที่สุดอ่ะ หลดไปพร้อมกันเนาะ นิทานเรื่องนี้ให้ชื่อเรื่องว่า จื่อเปิ้นว่า ทุกขตะบุรุษชื่อสุตนะ นี่ ทุกขตะนะซะนะ ทุกขตะแต่เปิ้นเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เด้อ วันนี้จะหื้อสองเรื่องด้วยกันเนาะ ยังมีนิทานอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งแสดงถึงอานิสงส์ที่ได้เลี้ยงพ่อเลี้ยง เปิ้นเลี้ยงบิดามารดา ว่า อตีเต กาเล กิละ ดังได้ยินมาในกาลก่อนเมื่อนานมาแล้ว ครั้งนั้นพระโพธิสัตว์เจ้า อุบัติเกิดขึ้น เป็นคนยากไร้เข็ญใจเนอะ เนี่ย เปิ้นเกิดมาเป็นคนทุกข์นะ อาศัยอยู่ในเมืองปาราณสี บำรุงเลี้ยงพ่อแม่ เลี้ยงบิดามารดา ก็คือเปิ้นอยู่เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ซะนะ ทุกขตะยากจนนี่นะ เปิ้นเป็นหน่อพุทธังกูร เป็นพระพุทธเจ้า เปิ้นเรียกว่าเปิ้นเสวยพระชาติเป็นนั่น คนยากไร้เข็ญใจ เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ ครั้นอยู่มานานเข้านานเข้า โอ้ บุญเก่ามาตึง กรรมมาตึง พ่อก็ได้เสียแก่ชีวิตตายลงไปนะ อีพ่อตายไปแล้วนะ เปิ้นเรียกว่าพ่อตายเหมือนหยังกะ เหมือนแพแตกเนี่ยเนาะ แต่ก็ยังเหลือมารดาเหลือแม่อยู่ แต่ก็เหลือแม่เพียงผู้เดียว ตทา ราชา อันนี้เป็นบาลีเปิ้นนะ ครั้งนั้นยังมีพระราชาพญาปาราณสีเสด็จออกประพาสป่า แน่ กับเสนาอามาตย์ทั้งหลาย เพื่อแสวงหาเนื้อ เนื้อนี่ก็คือกวางฟานนะ หลวงเนอะ เปิ้นจะไปล่าสัตว์นะ พญาเจ้าเมืองก่อนนี่เปิ้นนักล่า ล่าสัตว์กานี่ นะ สมัยเจ้าเนาะ ได้สั่งหื้อปากั๋นไปนะ เสนาอามาตย์ทหาร ข้าราชบริพารเนี่ย ปากั๋นไปเป๋นหมู่ลุ่มๆ พองก็เอาปืนแต๊ไป พองก็เอาปืน 410 นี่กะ พองก็เอาเบอร์ 12 พองเอาง่อนเขาควาย สมัยนั้นมีเนาะ ก็สั่งหื้อล้อมอะ ล้อม ล้อม บุรุหันกวางอันตัว ล้อมพุ่มไม้ แล้วก็ตรัสว่า สูเขาเจ้าตังหลาย นะ พญาเจ้าเมืองสั่งไปนะ ถ้าว่ากวางตัวนี้นะ มันออกตัดหน้าผู้ใดนะ ผู้นั้นจะได้รับโทษหนักเน้อ ว่า ปวดตัวเสนามาก็กลัวกั๋นเนาะ ต่างคนก็ป้องกั๋นหน้าไผหน้ามันเน้อนี่นะ เอโก เอณิมิโค ยังมีเนื้อทรายตัวหนึ่ง แน่ กวางทรายนะ ยังมีกวางทรายตัวหนึ่งอยู่ในพุ่มไม้นั้นพอดีอะ เมื่อมันหันคนตังหลาย ตีวงล้อมเข้ามา โอบล้อมเข้ามา โอบล้อมเข้ามา ด้วยความกลัวนะ ภัยมันมาถึง ว่าสัตว์ว่าคนน่ะนะ สัตว์มันก็กลัวความตาย มันก็ มันซุ่มอยู่ตี้พุ่มไม้ มันกลัวความตาย ภัยมาถึง มันกลัวภัยความตาย มันจึงวิ่งออกมา วิ่งไปตางใด วิ่งออกหน้า ออกมาตางหน้าพระมหากษัตริย์ หกมาออกไปตางหน้าพญาเจ้าเมืองว่ะ พญาเจ้าเมืองจะได้รับโทษได้ก้า พระองค์ก็เลย ทรงพระยิง ทรงยิงเลยเนาะ ทรงยิงเนื้อตัวนั้นน่ะ เอาธนูยิงไปดอกหนึ่ง ปรากฏว่าพระแสงศรน่ะ พระแสงขรรค์ธนูน่ะ ก็ไปถูกเนื้อทรายนั้น หลบไปหลบมาก็ยังถูกอยู่ ถูกลูกศรอยู่เดียว เนื้อทรายนั้นหลบไปหลบมาดู แต่ก็ยังถูกอยู่นะ แล้วก็สดออกมาตางหน้าของพญาเจ้าเมืองกันเนาะ จึงกระทำเป๋น เนื้อทรายตัวนั้นก็แกล้งลุ่มพองนะ แต่งว่าหกไปสักหน่อยก็ลุ่มลงเลยนะ ทำเหมือนพญาเจ้าเมืองนะ โอ้ มันหาดเฮ้ย มันหาดนะ มันหาด มันปวดแล้วนะ อย่างควายหาด ศรัทธาญาติโยม ควายหาดนี่มัน มันหายนะ มันก็หกไปสักหน่อยก็ลุ่ม หกไปลุ่มบอบลุ่มแบบนั้นนะ กวางฟานตัวนี้นะ ไล่บ่ตันก็ไล่เข้าแล้วก็ โอ้ กระเดียวตันแล้ว ฟันโดยพระแสงขรรค์แน่ ถึงแก่ความตาย เนื้อทรายนั้นตายไปเลยแน่ แล้วก็ถือเอาเนื้อทรายปิ๊กมา ถึงตี้ต้นไทรใหญ่ สาขากว้าง คุมกว้างเนอะ ต้นไทรก็คือไม้ไฮนะ นิโครธ นิโครธารามแน่ อันนี้ก็คือวัดไม้ไฮ แล้วก็ประทับเสวยอยู่ตี้หั้นเนาะ แล้วก็บรรทมหลับไปว่ะ พญาเจ้าเมืองเตียวคนเดียวโลด หกไล่ ไล่กวางฟานนะกะ แล้วก็พอดีเสนาอามาตย์ไล่โดยมันแตน เปิ้นก็ฟันกวางนั้นมาแล้ว แล้วก็มาพักปื้นต้นไทรใหญ่ ก็หลับไปกำ บรรทมไป ครั้นตื่นมาบรรทมนะ ตื่นจากการบรรทม ปรากฏว่า ตื่นมาจากต้นไทรแล้วก็ จะออกมาจากต้นไทรนะ ตื่นมาแล้วจะออกจากต้นไทร จะมุ่งหน้าสู่มัคคา ตัสมิง ขเณ ในขณะยามนั้นนะหลวงเด้อ ปรากฏว่า เทวยักษ์นะ มัคคาเทวยักษ์ก็คือยักษ์มันฮักษาอันยังต้นไม้ไทรนั่นนะ มันสิงสถิตอยู่หั้นนะ ตี้ไม้ ต้นไทรนะ ยักษ์ ตัวข้านี้เป็นพญายักษ์ใหญ่ ก่อนนะ ฟังซออ่ะเด้ ตัวข้านี้เป็นพญายักษ์ใหญ่ ได้จับกิ๋นกวางกิ๋นฟาน จ๊างข้าก็กิ๋นมาแล้วเนี่ย สมัยเมื่อก่อนเปิ้นซอ เดี๋ยวฟังอภินิมนต์น่ะ นั้นพอหันภาพนะ เมื่อก่อนเนี่ย เปิ้นซอกั๋นน่ะ คณะคำแปงเขาเนี่ย คณะบัวคำเขาเนี่ย คณะดาวรุ่งเนี่ย จึงจับพระหัตถ์เนอะนะ จึงจับพระหัตถ์นะ ของพระราชา พระหัตถ์ก็คือมือกั๋นเนาะ จับพระหัตถ์ก็คือมือของพญามหากษัตริย์ แล้วก็กล่าวว่า ฮือ ฮือ อ้อ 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 เจ้าคือใครเนาะ มันจะมาเนาะ จงเป็นอาหารของข้า ปากแล้วเนี่ยจะกิ๋นแล้วเนาะ ยักษ์มันตัวใหญ่อ่ะ ปวดโต ตันนี้เป๋นอาหารของเฮา เฮาจะกิ๋นตันเป๋นอาหารวันนี้แล้วอะ โอ้ พญาเจ้าเมืองปาราณสีหันว่ายักษ์ก็ตกพระทัยอะ คือกลัว ดำรงตนโตอยู่บ่ได้ ขาดสติ แล้วตั้งสติได้ก็เลยกล่าวถามว่า ต้านจะกิ๋นเฮาวันเดียวหรือ หรือว่าจะกิ๋นไปตึงวัน ตึงวัน ทุกวัน ทุกวัน ใจ้ ใจ้ ยักษ์ว่า ยักษ์ตนนั้นก็บอกตอบว่า ถ้าได้อย่างอั้นกินตึงวันตึงวันก็ดีกะ อีนะ กินตึงวันตึงวันก็ดี จะเป็นการดีที่สุดอะ อีนะ ยักษ์ก็ว่าหันตุ้ย ถ้าอย่างอั้นก็ดีแล้วนะ จะหื้อทหารส่งคนมาหื้อกินตึงวันตึงวันน่ะ เปิ้นมากินตึงวันตึงวัน วันนี้ขอเป็น พญาจอมเมืองก็ ปาราณสีจึงว่า ถ้าอย่างกันนั้น อย่าท่านจงปล่อยเฮาไปนะ จงเฮาปล่อยไปบ้านไปเมือง เฮาจะไปสั่งการให้คนมาให้ท่านกินเป็นอาหาร เป็นวันเป็นวันนา อีนะ เฮาจะส่งมาหื้อพร้อมกับอาหารทุกวันทุกวัน ยักษ์ได้ฟังดังนั้นก็ดีใจกันเนาะ ถือเอา ซึ่งคำปฏิญาณ แน่นะ พระราชาก็แน่นอนน่ะ จะเอามาหื้อแน่นอน แล้วก็เลยปล่อยไป ฝ่ายพระราชาเมื่อถึงพระนครแล้วนะ ก็รับสั่งหื้อกับเสนาอามาตย์ปล่อยนักโทษมาเป็นคนเป็นคนเนาะ บ่เอานักโทษเพิ่นเฮ้ย นักโทษหยังฆ่าคนนะ เอามาก่อน เอาโทษนำมาก่อน เนี่ยเนาะ เอาจากคอกมาแล้วก็ส่งไป เอาจากเฮือนจำมาแล้วเนาะ ไปยับเอาคอกมา ยับเอาคอกว่ะ ยับเอาคนขี้คอกมาอีกอะ คนในคอก เอาที่โทษหนักๆมาก่อนเนี่ยกะ กินไปเป็นวัน วันคน วันคนว่ะโล กินไปวันคน วันคน แล้วก็ถือสำรับกับข้าวไปด้วยวะนะ นักโทษก็ซื้อสำรับกับข้าวไปด้วย แต่ติวปิ่นโตจ้ะ ไปสู่สำนักมัคคะเทวยักษ์เนี่ย ทุกวัน ทุกวัน มัคคะเทวยักษ์ก็ได้บริโภคนักโทษเป็นอาหารอยู่เป็นนิจมา แต่ทำอย่างนี้มา จนว่านักโทษในเรือนจำหมดไปหมดว่า โอ้โห ตายหมดได้ คอกว่างแล้วกันเนาะ พระราชาจึงรับสั่งให้เอาทรัพย์ 1,000 ตำลึงว่ะ ไปวางไว้บนคอจ้าง แล้วก็เป่าประกาศว่า ถ้าผู้ใดนำเอาอาหารไปหื้อยักษ์ได้ ขอจุ่งมาเอาทรัพย์นี่เนอะ ตามความใจปรารถนา ตังสุตตาโพธิสัตโต ในขณะนั้นพระโพธิสัตว์เจ้าที่เปิ้นผ่อก้อยดูแล เปิ้นเลี้ยงปอเลี้ยงแม่นั่นนะ โพธิสัตว์เจ้าเปิ้นเป็นหน่อพุทธังกูรเนาะนะ ได้ฟังการเป่าประกาศดังนั้นแล้วนะ ก็ไปฮับเอาทรัพย์อ่ะ มานี่ข้าจะจัดการเองกันเนาะ ข้าพเจ้าขออาสาเถอะเอ้ยนะ ไปซา ไปฮับเอาทรัพย์ 1,000 ตำลึง แล้วก็เอามามอบให้แก่มารดาบิดา คือแม่ เหลือกับแม่ดอก ปอเพิ่นตายไปแล้ว เอามาให้แม่ด้วยความกตัญญูอะ ฝ่ายราชบุตรนั้นก็นำเอาโตของตุ๊กตะนั่นนะ ตุ๊กตะที่ชื่อว่าสุตนะนี่นะ ไปเข้าเฝ้าพระราชา พระองค์ก็ทรง ตรัสถามในกิจเนาะ ตามกิจจา ทูลว่า ข้าพระองค์เนี่ยขอรับ แน่ ขอรับพระราชทานเนอะ ฉลองพระบาท ก็คือรองเท้าของพระราชา คือฉลองพระบาทนี่คือเกิบของพระราชาเนาะ แล้วก็เศวตฉัตร อันนี้ก็คือฉัตรอะ เป็นฉัตรเนาะ กางกั้น กับอันพระขรรค์เนี่ย กับพระขรรค์ก็คือถ้าเป็นดาบเนี่ยก็เนาะ สำหรับถือ พระราชาก็จึงตรัสถามว่า ของเหล่านี้นะ ท่านจะเอาไปเปิดประสงค์อันใดหรือ นะ พระโพธิสัตว์เจ้าก็ ทูลสนองว่า อมนุษย์นะ อมนุษย์ก็คือยักษ์นะ อมนุษย์ย่อมโกศัสตราอาวุธ ย่อมโกศัสตราอาวุธ ถ้าสวมรองเท้าและก็กั้งฉัตร ปิ้นลมไป ยักษ์ก็จะทำอันตรายแก่เฮาบ่ได้ แน่ อันหนึ่งอาหารที่นำมา นำไปให้แก่ยักษ์นั้น ก็ใส่ภาชนะทองเลยเนอะ ไอ้นะ โอ้ ใส่ถ้วยเงินถ้วยคำกันนะ แล้วหื้อบุรุษนำไป นะ พระราชาพญาเจ้าเมืองก็หื้อกระทำตามถ้อยคำของพระโพธิสัตว์เจ้าทุกประการ นี่ โพธิสัตว์เจ้าก็ออกเดินทางจากพระราชฐานไปโดยบุรุษนะ ก็คือมีทหารนี่ติวปิ่นโตไปดอก ปิ่นโตยักษ์ ถ้าได้ใหญ่กันนะเด้อ นำอาหารไป ไปถึงต้นไทรแล้ว ไปถึงไม้ไฮแล้ว พระโพธิสัตว์เจ้าก็หื้อบุรุษนั้นหยุดอยู่เต็มเพียงแต่นั้นเนอะ แล้วก็ปอกบ้านไป นี่นะ จะเป็นอันตรายแก่ท่าน ท่านจงปิ๊กบ้านไป ไปหาลูกหาเมีย นี่กะ พระองค์ก็เลยใส่ฉลองพระบาท ก็คือสุบเกิบแล้ว สุบเกิบพระราชาแล้ว แล้วกั้งโดยเศวตฉัตรนะ พระหัตถ์ถือภาชนะนะ พระหัตถ์ถือภาชนะอาหาร แล้วก็ยืนอยู่หิมกับไม้ไฮไม้ไทรอะนะ แล้วก็ส่งภาชนะอาหารให้แก่มัคคเทวยักษ์ โดยพระหัตถ์นะ ยื่นมือไป เอาอาหารนี่ไป เอาไปเตกิน เนี่ย แกงเห็ดนี่ ผมใจก็ แกงเห็ดมีแต่ก็ตอนนั้น มัคคยักษ์จึงดำริในใจว่า เออ บุรุษผู้นี้นี่มีปัญญาเนอะ อีดอก บุรุษผู้นี้มีปัญญา จึงมีวาจาถามว่า ดูก่อนมานพ มานพแปลว่าชายหนุ่มเนอะ หลวงเนอะ มานพแปลว่าชายหนุ่ม ดูก่อนพ่อหนุ่มเนี่ยเนาะ เหตุไฉนท่านจึงบ่เข้ามาสู่ต้นไทรตี้นี้ นี่นะ จะได้บริโภคกินข้าวด้วยกันเนี่ย นี่นะ โพธิสัตโต ฝ่ายพระโพธิสัตว์เจ้าจึงตรัสว่า ดูก่อนยักษ์นะ เฮาเข้าไป ท่านก็จะกินเฮาไปกับ เอาไปจ้ำกับน้ำพริกเนี่ยนะ ท่านก็จะเอาเฮาเป็นอาหารเนี่ยนะ กายนะเนาะ ความ ความก็จะเลิงลือนะ ถ้าท่านเอาเฮาไปกินเป็นอาหารนะท่าน ความก็จะเลิงลือระบือไปนามว่า เออ ยักษ์กินคุณที่เปิ้นเลี้ยงมารดาเลี้ยงแม่เนอะ เป็นทุคตะเลี้ยงแม่ แม่เปิ้นก็ยากจน เฒ่าแก่แลหมอนมาได้ดูแลแม่ ได้ป้อนข้าวป้อนน้ำนะ มนุษย์ทั้งหลายก็จะเล่า ท่านเนี่ย ท่านนี่อกตัญญูนะ ฆ่าคุณดูแลแม่อีกอะ มนุษย์ทั้งหลายก็จะได้บะมาส่งอาหารหื้อท่านนะ นี่นะ ท่านก็จะได้ ท่านก็จะขัดสนนี่นะ โดยอาหารนะ ไม่ได้กินแกงเห็ดดอกเอกอะ โอ้ ยังยาวอยู่นะหลวงนะ ฟังไปเถอะนะ หลับไป ท่านก็ไม่ได้กินอาหารนะ ตังสุตวา มัคคเทวยักษ์เมื่อได้ฟังพระโพธิสัตว์เจ้าตรัสดังนั้นแล้ว ก็เกิดความเลื่อมใสในจิตใจว่า เออ นั่น เกิดความเลื่อมใสในใจ จึงดำริว่าบุรุษผู้นี้กล่าวดีกล่าวงามเนอ เป็นสาระนะ ครั้นบริโภคอาหารแล้ว ก็เรียกร้องเรียกพระโพธิสัตว์ เข้ามา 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 กันนี่ปีนไพร ปีนไพรละ เข้ามารับอาหาร รับอาหารจะกลับ เอาปิ่นโตปิ๊กไปเอกอะ จะกลับบ้าน ท่านจะได้หันหน้ามารดา ข้าพเจ้าทำหยังท่านละนะ ข้าพเจ้าบ่กินท่านละ ข้ากินบ่ลง เพราะว่าท่านเนี่ยเป็นคุณ อันเป็นคุณกตัญญูเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ เป็นคุณผ่อดูแลแม่ โอ้ ข้าสรรเสริญเนอะ ข้าสรรเสริญเยินยอ บูชาน้ำจิตน้ำใจท่านแท้ๆ ผ่อดูแลแม่นะ เนี่ย บุญแม่นะเนี่ย ยักษ์มันฮู้คุณฮู้บุญ ยักษ์ก็เลยว่า ท่านนี่จะได้หันหน้าพ่อ ไปหันหน้าแม่ หันหน้ามารดาเฮ ก็หันหน้าท่านให้เนอะนะ โสโพธิสัตโต ครั้งนั้น พระโพธิสัตว์เจ้าก็ได้โอกาสกันเนาะ จึงหื้อโอวาทแก่มัคคเทวยักษ์ว่า ดูก่อนมัคคเทวยักษ์ แต่ชาติก่อนเนี่ยท่านได้ทำบาปกรรมมากนักหลาย ท่านจึงได้มาเกิดเป็นยักษ์นะ ถ้าว่าท่านทำกรรมบาปไว้หนัก ท่านจึงมาเกิดเป็นอมนุษย์ก็คือยักษ์นะ ตั้งแต่นี้ไปท่านจงฮับรักษาศีลห้าพลังบวรเนอะ นี่นะ ฮักศีลห้าเนอะ ฮักษาศีลห้าเนอะ เว้นจากการฆ่าสัตว์ปาณาติบาตเป๋นต้นนะ ไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิต อยู่ในน้ำในธรรม อยู่ในศีลห้าเนอะ หื้อเอาศีลห้าเป๋นอาภรณ์เป๋นตี้ปึงเนอะ ศีลห้านี่มันหอมนี่นะ หื้อเป๋นกุศล หาหนตางสวรรค์ในเบื้องหน้าเนอะ มัคคยักษ์เอ้ย นี่นะ เมื่อพระโพธิสัตว์เจ้าหื้อมัคคยักษ์ฮักษาศีลห้าแล้วนะ ก็ปามาสู่เมืองปาราณสี เอายักษ์มาด้วยวะ ปายักษ์มาสู่เมืองปาราณสี พระมหากษัตริย์ก็มายินดีออกมาต้อนรับวะนะ โพธิสัตว์เจ้าก็หื้อยักษ์นั้นอยู่ แต่ประตูเมืองนะ ฮักษาเมืองเนอะเนี่ย แล้วก็รับสั่งหื้อคุณส่งอาหารแก่ยักษ์สิ้นกาลเป๋นนิจ นี่ พระราชาจึงตั้งโพธิสัตว์เจ้าเป๋นเสนาบดี เป๋นเสนาบดีตี้เป๋นอาจารย์นะ ส่วนว่าพระองค์ก็ตั้งอยู่ในโอ วาทธรรม โอวาทของพระโพธิสัตว์เจ้านะ บ่าล่าสัตว์ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแล้ว บ่าประพาสสวน บ่าประพาสป่าแล้วนะ ทรงรับข้อปฏิบัติโดยยุติธรรม ต๋ามก๋ำหนดนะ ครั้นพระองค์สิ้นชีพไปแล้วนะ ก็ขึ้นไปบังเกิดในเทวโลกเนอะ แล้วก็ นิทานเรื่องนี้ก็เปิ้นมาสาธกว่า หื้อหันว่าผลของการที่ว่าบุคคลที่เลี้ยงบิดามารดาเนี่ย บ่ตกทุกข์ได้ยาก มีอันค้ำอันจู ปลอดภัยแคล้วคลาดตลอดไป จบ ศรัทธาญาติโยม นิทานเรื่องนี้ยาวไปหน่อยนะ เนี่ย คนที่กตัญญูเนอะ ศรัทธาเนอะ อย่างแถมเลิงเนี่ย เอ้ย เรื่องนิทานก็ อันนี้ก็ยาวเหมือนกันนะ ยาวเหมือนกัน เอาไว้เตื้อหน้ากันเนาะ เอาละ จบไปอีกก่อนเนาะ อันนั้นไว้เตื้อหน้าก่อน นิทานธรรมเรื่องยักษ์ อมนุษย์ อมนุษย์ก็คือยักษ์ สมัยแต่ก่อนนี่อาจจะมีเนาะ ยักษ์อะ ก่อนเฮาฟังนำฟังซอก้ามสังกาเนี่ย เปิ้นถึงบอกไว้ พญายักษ์กาเนี่ยนะ ถึงมีให้กูเลิงอะ ก็จบลงไปเนอะ ศรัทธา เป๋นอันนิทานบ่าเก่าเอามาตั้งฟัง เป๋นการที่ว่าทบทวนเนาะ ธรรมบทหนึ่งเนอะ อันนี้ก็อันตั้งมาตางอินเทอร์เน็ตเนาะ เกยว่าแล้วนะเนี่ย เมื่อเจ๊านี่ก็นะ บ่วง ที่มองไม่เห็น บ่วงนี่ก็คือโม่งอะ ตี้เปิ้นนั้นเอาใส่ มันมาตกโม่งไอ้กะ ตกโม่งแล้วมันอย่างเฮาจะยับสัตว์กายนะ เป๋นแห้วเป๋นบ่วงไอ้กะ พระพุทธรูป แปลว่าพระตุ๊เจ้าต๋นหนึ่งเนอะ เปิ้นไปปฏิบัติธรรมอยู่ใน ป่า เออ อันนี้คือว่ามันเจ้าแล้วกันเนาะ ก็มีหนูมาขบผ้าจีวรเปิ้นน่ะ นะ ผ้าจีวรก็ผ้าลังกาเนี่ย ผ้าที่ห่มตางนอกนะ มีหนูมาขบผ้าจีวรของเปิ้นเนี่ย ปะโต จะบ่ปุดบ่ขาด ท่านก็จึง โอ้ ก็หนูตัวนี้มันยังมาหนักลำเหลือเนาะ ขบ ท่านก็จึงหาแมวมาเลี้ยงนำ นี่ ไปหาแมวมาเลี้ยง เพราะว่าแมวนี่มันเป๋นตัวแป้หนูเนาะ แต่แมวมันก็ก้านหมาอยู่อะนะ เออ แมวมาเลี้ยง เอาแมวมาเลี้ยง แมวมันก็ขึ้นออกลูกมา นี่ มา เลี้ยงไปเลี้ยงมา แมวออกลูก บ่มีนมหื้อลูกแมวกิน จะหื้อดีนะ แมวก็กิน ไปกินน้ำนมโง แมวก็บ่มีนมหื้อแมว แม่แมวก็บ่มีนมหื้อแมวกิน ลูกแมวกินเนาะ ก็เลย ไปเลี้ยงโงแท้วะนะ ตุ๊เจ้านั้นก็เอาโงมาเลี้ยง เพื่อจะเอาน้ำนมหื้อโง หื้อแมวเนี่ย แล้วต่อจากนั้นก็เอาโงมา โงมากินหยัง กินหญ้าได้หมด เออ นั่น โงมากินหญ้าได้หมด แล้วก็ตุ๊เจ้านั้นก็ไปหาหญ้ามาหื้อโงกิน ลำบากแต่เน้อ ลำบากเลย ก็จ้างแม่ญิงเจ้าบ้านมาผ่อก้อยดูแล เลี้ยงโง จ้างแม่ญิงเนี่ยนะ ไปเลี้ยงโงแล้วอีกเนี่ยนะ แล้วจ้างวัน 5 บาทนะ ในที่สุดเนาะ ในที่สุด ก็สงสารแม่ญิงเจ้าบ้านนั้นทำงานหนักครับ เอาอย่าง นั้นก็เลยสึกมาให้ว่า เออ นั่น พระตุ๊เจ้าพระภิกษุนั้นก็สึกออกมา มาจ่วยเลี้ยงโง เลิกปฏิบัติธรรมไป เออ นั่น ปัญหาภายนอกเนาะ ปัญหาภายนอกมันเกิดขึ้น บ่เกยสิ้นสุด บ่เกยสิ้นสุด แล้วก็โฮง โฮงบ้าน ก็เลยเลี้ยงหมา เปื้อเอาไว้เฝ้าบ้าน นี่ ในสุดท้ายก็กลายเป๋นโฮงตึงหมา โฮงตึงบ้าน ดู โกความทุกข์ จึงพยายามดิ้นรนสะสม สุดท้ายก็ สุดท้ายสิ่งตี้สะสมไว้ก๋ายเป๋นภาระหื้อใจ๋ ตุ๊กข์แหมแล้วนะ โลกนี้มันบ่ แปลว่าโลกนี้มันบ่เป๋นอย่างตี้เฮาคาดหวังหรอก อยากได้ก็ดิ้นรนหาปอ เอ้ยนะ หาปอได้มาแล้วก็ดังหวัง แล้วก็บ่ได้ดังหวัง ก็สะสม สะสมก็หนัก สะสางก็เบา หวังจะเอาเป๋นตุ๊กข์ นี่ บ่หวังจะเอาได้เป๋นตุ๊กข์ ชีวิตก็สงบเย็นเป๋นสุข ถ้าเฮาฮู้จักปล่อยวาง แฮ่มาตก มาลุ่งตี้ปล่อยวางเนี่ยเนอะ ศรัทธา ลุ่งตี้ปล่อยวางเนี่ย อันนี้ก็ว่ากันไป อันนี้กำนึ่งเนาะ ศรัทธา อันนี้กำนึ่ง เปิ้นว่าไม่มีของฟรีในโลกนะ แต่ว่าของฟรีไม่มีในโลกเนี่ย ใครได้โจ๊ก ใครได้ลาบมาทั้งพี่อะ ตุ๊ลุงยังว่าหลิ้นเขานะ มา มา มาครับ ใครได้ของดีมาทางนี้เด้อ ของฟรีไม่มีในโลก ใครได้โจ๊ก ใครได้ลาบมาทั้งพี่ หูตังแล้วนี่ ของดีอย่างนั้นนะ โด เกตหมานนะ เกตหมานดีหลวงตามูล เอาไม้มือมามัดมือไว้ อันนี้ของดี อันนี้ ในโลกนี้บ่มีการเติบโตใดๆ ที่จะมาฟรีเนอะ นี่ ทุกก้าวที่เฮายับ อย่า ที่เฮาขยับสูงขึ้น ทุกครั้งเฮาก็จะแกร่งขึ้นนะ เฮาเตียวขึ้นไปก็จะแกร่ง ล้วนมีราคาว่ะนะ ที่จะต้องจ่ายเสมอ มันก็คือวิถีแห่งธรรมชาติที่ยุติธรรมที่สุด นี่ เปิ้นว่าบนถนนสายชีวิต บนถนนสายชีวิตที่เฮาต่างกำลังก้าวเดินนะ ต่างกำลังก้าวเดินนะ เฮาอาจจะต้องจ่ายด้วยหยดน้ำตา ด้วยหยดน้ำตา ด้วยหยาดน้ำตา เพื่อแลกกับ ความเข้าใจโลก เฮาอาจจะต้องจ่ายด้วยความโดดเดี่ยว แล้วก็เพื่อแลกเอาความเข้มแข็ง เฮาอาจจะต้องจ่ายด้วยความผิดพลาด เพื่อแลกเอาสติปัญญาที่สว่างไสวเนี่ย อย่าเสียใจ ที่เกยโง่เขลา เพราะว่านั่นคือเป็นครูของเฮาที่ดีที่สุดก่อนหน้าเฮาที่จะฉลาด ที่จะฉลาดเนี่ย ความโง่ต้องมาก่อนฉลาด เปิ้นว่านะ ฉลาดไม่เป็น เป็นใหญ่ไม่ได้ อย่าไปตำหนิความทุกข์ที่ถาโถมเข้ามา เพราะว่านั้นน่ะมันคือ ที่จะหล่อ ที่จะเป็นไฟ คือเป็นไฟที่หลอมเหล็กให้แข็งแกร่งนี่ อย่าไปกลัวรอยบาดแผล เพราะนั่นคือเครื่องหมายแห่งชัยชนะนี่ ที่ยืนยันว่าเฮาผ่าน เรื่องเลวร้ายมาได้นะ เรื่องเลวร้ายมาได้ จงขอบคุณทุกประสบการณ์ที่เฮา ที่ทำหื้อเฮานั้นในวันนี้ จงภูมิใจหื้อ ในอันทุกราคาที่เฮาได้จ่ายไป เนี่ย จงภูมิใจ จงภูมิใจในทุกราคาที่เราได้จ่ายไป ค่าน้ำมัน มันปลูกมาแต่น้ำมันบ่เนาะ มันเรียงคิวกันเนาะ เพราะนั้นคือความพิสูจน์ว่าเฮาคู่ควรกับชีวิตที่ตื่นฮู้ และก็สง่างาม ในปัจจุบัน บ่มีอะหยังที่จะเสียเปรียบ บ่มีอะหยังที่จะเสียเปล่าบนเส้นทางนี้ ทุกหยาดน้ำตาที่รินไหลล้วนกลั่นเป็นพลังให้เราก้าวต่อไปอย่างมั่นคง จบลงไปซะแล้ว โอ้ กุ๊กกุ๊กมามาพงเด้อ ตุ๊ลุงมาอ่านหนังสือจ้าเด้อ ตุ๊ลุงมาอ่านหนังสือจ้า อันนั้นก็ขอสุมาอภัยด้วยเด้อ อ้าว อันนี้ก็เป็นข้อคิดตางธรรม ศรัทธาได้ฮู้ ได้ฟังไว้เนาะ ในช่วงนี้ก็ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนาะ ก็จะเส้งเดือนมีนา ก็เดือนเมษาก็จะเข้ามา บางทีบางแห่งนั้นเปิ้นก็มีการบวชเณรภาคฤดูร้อน ตังเวงป่าเป้าก็มีอยู่ก้าเนาะ ที่เปิ้นจะบวชเณรภาคฤดูร้อนนะ ศรัทธาแต่ตังเจียงใหม่ละปูนนี่ก็หลายตี้ ที่เปิ้นเคยทำก็ทำกันไป แล้วแต่ละเด็กละอ่อนจะมีนักมีน้อย ละเด็กละอ่อนมันก็จะน้อยไป น้อยไปเหมือนกันน่ะนะ เหมือนกับโฮงเฮนที่เปิ้นยุบเฮนเป็นโลมกันเป็นตี้ เป็นตี้อะกะนะ ก็มีแต่หื้อก่อน ทำกันไป การบวชเณรนี่เปิ้นก็เป็นการที่ว่าสงเคราะห์อนุเคราะห์เด็กที่ด้อยโอกาสนะ ด้อยโอกาสนะ เฮาก็เอาลูกเอาหลานเปิ้นมาศึกษานำธรรมคำสอน ก็สืบศาสนากันไปเป็นทอดเป็นทอดไปอะกะ อย่างตี้วัดพระธาตุดอยน้อย หลวงพ่อเปิ้นก็บวชมาจัดหลาย หลายรุ่น บวชมาก็ไปเฮนสูงเฮนสูงเฮน กันมันมา มันก็น้องมันมาแถม แม่ก็อ้ายมันไปก็น้องมันมา ก็บวชก็บวชฟรีกันเนี่ยเนาะ ว่าตี้ไหนอะนะ เฮนก็เฮนฟรีกันนะ ฉะนั้นก็ถ้าว่าเปิ้นมีงานบวชงานเป๊กงานปอยตี้ไหน ก็ศรัทธาก็ปากันไปเนอะ ถ้าไปจ้วยก๋านบวชนี่มีอานิสงส์เนอะ โปรดตัวได้ 8 กัปก็เนอะ เป๋นเณรนี่นะ ถ้าเป๋นตุ๊เจ้า 16 กัปก็นี่เนาะ สักวันก็จะเอาธรรม หื้อพระอาจารย์เณรหลักมาเตสน์ธรรมอานิสงส์ก๋านบวชเลยครับ ก๋านบวชนี่มันเป๋นจาใดนะ เอาละเนาะ ศรัทธาญาติโยม ตุ๊ลุงก็จะจบครึ่งแรกให้ก้ำกั๋นเนาะ ก็เดี๋ยวก็มาฟังนิทาน ช่วงตี้สอง แถมสองเรื่องเนาะ ตี้ได้หมายไว้นี่แล้วนะ ก็เดี๋ยวก็มาฟังช่วงตี้สอง ช่วงแรกนี่ก็จบรายก๋าน ก็เดี๋ยวก็เข้าข่าวจากกรมประชาสัมพันธ์นี่เนาะ แล้วก็ตั้งงานดอยหล่อนี่ก็เจ้าหน้าตี้เปิ้นก็จะเอาธรรมจักรนะ สวดธรรมจักรใส่เข้าไป เนาะ ก็เดี๋ยวมาปะกั๋นนะ ทุ่มครึ่งเนอะ อยู่ดีมีสุขเนอะ เจริญปอน